Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube-nya Didi Putra karena di situ tuh banyak banget video-video yang menarik dan lucu. So kalian langsung aja subscribe channel YouTube-nya. Bye bye, terima kasih. Bukti, guys, kagak kenal. Aduh, aduh, benar ini, mau nggak? Baruq aku kayak baru senang kamu, mau ini, apa senang lagi? Mati lagi, mati lagi. Ngomong dengan bulan. Apa sepak bola anda lah? Ah, Krono. Apa? CR. Krono. Apa Krono? Ronaldo. Oh, kecil. Kecil. Ah, ini pedas poset dengan anu. Ndeq momot. Tuan, umur setahun dong jadi kedek. Ah, balik lah. Apa gawe masih umur setahun? Momot tu ganggu, sodomi. Dengkel lah nih, akan terima. Apa gawe umur setahun? Apa gawe umur setahun? Apa? Apa kedek anu? Motor. Motor apa? Tangkung. Motor apa? Bukan tangkung. Kolek dia. Tetap dulu ngeri kan nambah ke siapa? Dia nambah kan itu. Pada nambah. Berencana. Dia tetap jaga ya sih. Kalau guys balik lagi ke sini gua. Ya pasti. Hah? Geram geram macam ini. Kaki yang putas. Yang putas. Oh, yang kita tatang tuh minum dia. Ini fokus. Karena ini anu nendel lah. Nah, kita terima kau. Agak mirip senan. Apa senan? Senan itu adalah apa? Senan apa? Senan apa? Senan apa lah senan? Iya nih. Dia tahu. Dia jelmaan. Dia menjelma kakak. Weh, namun ke malam kakak lah pas kemarin MTs. Dan ke kakak kan kemarin menjelma. Cerita siluman belut ya. Mohon tidak kami. Mohon. Ada. Tahu itu kami. Baik, baik. Ada sampai geru, bongak. Kakak kencang-kencang gimana? Ngomong apa? Enggak, ini betul. Beli ini ya. Ngomong dah, ngomong, dia kembali cek. Jepot tadi jepot. Bilang jangan takut sih kamu. Kan Ronaldo adalah di Chelsea kan. Berdusta betul. Mau tebing tangkul. Ah, maaf, dia aja, dia perasaan. Melihat. Ngomong. Dia macam cangkul, kan? Mata. Nah, ni dia mau ngusap. Ada mau gitu. Lah. Nah, ini kan di mana semua? Hah? Misalnya, misalnya umur 5 tahun. Dek, Ung. Apa gawe? Hai. Apa gawe mana? Mandi, bro. Ayo kau. Mandi, bro. Main doang girang babar. Tidak mabar. Mandi. Dia main pagi ganggu. Udah tahu. Haram lah. Apa ran no? Bapak kemak. Demen dulu kamu. Apa sih tidak makan? Masih keinget tuh, waktu dulu bertian nak duduk Bali. Waktu Bali dulu. Tidak pakai tiang montik betul dalam gantung. Mari marah baik montik dong. Apa kelotik itu? Meni waktu rumah kemak lah. Tidak kita nak ni. Aduh, ini gua kayu nih. Kayaran betul. Kayaran. Hasan. Hasan Basri. Udah. Tewat teh, teh, tewat teh, teh, tewat teh, teh. Mana nih? Sangat ngeri ya.